Cộng sản ñu ƀu hmâo tơjuă ngă sat kơ ƀing ta ôh. Jing ƀing ta ƀu hmâo, ƀu pap yơh ôh čar arăng. Jing lu yang tơ ta. Mơ̆ng Việt Nam tơ đĕ yơh čar arăng. Jing djŏp ƀing ta. Jing anŭn yơh jing tơlơi pơdah nanao. Yua Yuan Klin lu, Yuan Klin tơjuă ngă sat ƀing ta. Či ta thâo tơlơi mă bruă kơ lŏn čar ta. Yua Yuan Klin ñu ngă kơ ta, tơjuă ngă sat ƀing ta. Anŭn yơh jing brơi kơ ƀing ta mơ̆ng thâo abih bang. Anŭn yơh tơlơi mă bruă kơ ană ƀôn sang ta jing tơjuă nanao. Tơdah či ta thâo pơmĭn, ta dŏ đôč, arăng dŏ tơjuă ngă sat ta mơ̆n. Mă ta mă bruă, arăng dŏ tơjuă ngă sat ta mơ̆n. Anŭn yơh. Tơdah ñu lĕ ta, tơlơi đaŏ ta kơčŏng kơ ñu mơ̆n. Tơlơi bruă ta tơlơi hơget ta ƀu hmâo, tơlơi mă bruă čŏng kơ ñu. Jing ñu lĕ ta čŏng kơ ñu mơ̆n. Tơdah či ta thâo lu anŭn ta mă bruă hlâo. Ta čŏng anŭn tơlơi mă bruă hlâo. Anŭn tơdah či ta ƀu hmâo ôh tơlơi hơget, jing ñu lĕ ta mơ̆n. Ñu lĕ ta, lĕ tui kah Đêga soh, ñu lĕ. Jing anŭn ta lĕ, ƀing ta anai, ta thâo pơmĭn mơ̆n, ta ƀu ngă ôh, ñu ĕp, ñu lĕ ta ngă. Anŭn bruă anŭn. Tơdah ñu lĕ ta anŭn, ta khŏm quay camera ƀĕ. Khŏm pơdah pơ quốc tế ƀĕ. Anŭn ƀĕ, quốc tế sa boh. Lĕ kơ anai. Nguyễn Văn Phúc anŭn anai. Nguyễn Văn Phúc anŭn. Anŭn yơh jing ta lĕ anai, ƀu anai, đĭ anai pơ quốc tế. Tơlơi pơdah anai lĕ, anŭn yơh, čang ñu, ñu huĭ kơ ta biă. Yua hơget lĕ? Pơ quốc tế tơ anai ñu thâo ƀuh tơ ôh, Cộng sản ñu ngă anăp plơi pla. Anŭn yơh, ñu khŏm quay camera ƀĕ. Khŏm pơdah đĭ ƀĕ. Tơdah ta ƀu ngă ôh, tơlơi anai anai. Anai nao yơh, gơ̆ thun gơ̆ hrơi gơ̆ lăm yơh. Ñu tơjuă ngă sat kơ ƀing ta. Či ta thâo pơmĭn dơ̆ng, tơlơi mă bruă anai. Ta lĕ anŭn ôh, kâo hơget ngă ôh. Hơget mă ôh, tơlơi soh Yuan. Yuan ngă kâo. Sa tơ, Yuan ngă ta mĭn. Ñu ƀuh ñu. Ñu lĕ kơ ană Nguyễn Phú Trọng ñu lĕ. Tơdah ñu lĕ ană plơi pla ta ñu lĕ. Wăt ia, ta thu abih mơ̆n. Yua hơget ñu lĕ. Biă đa klah, ƀing ană plơi pla. Klah anai, klah hă. Ƀing gơ̆, ñu lĕ, klah nhà nước, ñu lĕ. Nguyễn Phú Trọng lĕ. Anŭn yơh ta pơmĭn yơh. Anŭn lĕ jing lĕ anŭn tŭ sŭn tơdơi kơ Yuan tui công an kiểm lâm lâm trường kơ lĕ gih mă bruă hmua kơ lĕ ñu tơjuă nanao gih yơh. Ƀu djơ̆ lĕ sa čô mơnuih ñu tơjuă. Abih bang ta ñu tơjuă. Yua hơget lĕ Nguyễn Phú Trọng ñu lĕ. Ñu lĕ anŭn anai. Tui hơi lĕ kâo. Tơm lŏn. Ƀu djơ̆ lĕ lŏn ană plơi pla. Ñu lĕ. Lŏn jing lŏn nhà nước ñu lĕ. Nhà nước tui bảo vệ kâo ñu lĕ. Anŭn yơh. Ta pơmĭn lăng. Lŏn ta pô. Hiư̆m pă ñu lĕ lŏn kơ ñu? Ta ƀĕ pô lŏn. Jing ñu lĕ lŏn ñu. Ñu rai mơ̆ng Hà Nội tơ. Ñu lĕ lŏn ñu. Ta pơmĭn lĕ abih bang ƀing ta. Yua ta thâo pơmĭn ta anai kơ hiam lĕ. Jing lĕ ta pơmĭn lĕ. Abih bang ƀing ta, yang tơ ta ñu pơhaih. Pơhaih yua hơget. Yang tơ ta pơhaih. Pơhaih tŭ pơ quốc tế tơ. Quay camera tŭ quốc tế tơ. Čang ñu hmâo tơjuă ngă sat ƀing ta. Tơlơi đaŏ. Yua ñu lĕ. Đaŏ ta ñu lĕ Tin Lành Việt Nam, Việt Nam. Samơ̆ anŭn lĕ, ta anŭn ñu yua ta anŭn lĕ ta. Ƀu hmâo ta hlŏng ta glông. Ñu lĕ ñu đaŏ kơ ñu yơh. Ĕp tŭ sa tơdơi kơ pô tơnao. Ñu ta tơjuă ngă sat ta, ñu lĕ ta, ñu ĕp ta lĕ. Plơi pla ngă ta ñu ĕp ta ñu lĕ ta tui Đêga soh ñu lĕ. Ană hmâo tơña Đêga soh ñu lĕ. Ƀu djơ̆ lĕ sa čô mơnuih ôh, thun anai arăng ngă kơ ƀing anai, sa čô tơdơi ngă ta lĕ. Wĕ bruă anai lĕ jing ƀu thâo lu čô Yuan Klin. Anŭn yơh čang abih bang kơ ƀing ta, ba klĕ mơ̆ng tơlơi soh Yuan Klin. Yuan Klin ñu ngă kơ ƀing ta. Anŭn yơh brơi kơ ƀing ta mơ̆ng thâo lu mă bruă anai. Ƀu djơ̆ lĕ sa hrơi ñu ngă brơi kơ arăng. Sa hrơi ta ƀu hmâo ôh hmâo. Sa hrơi kơ ñu ƀuh lĕ kơ ta. Ƀu djơ̆ lĕ sa čô mơnuih ñu tơjuă ngă sat. Anŭn. Či ta thâo pơmĭn lĕ, tơlơi bruă anŭn lĕ jing lĕ ta lĕ anŭn. Ta thâo lu abih bang ta lĕ ta ngă ƀĕ sa pran jua. Anŭn yơh jing tơlơi ƀuh, tơlơi pơdah đĭ abih bang yang tơ ta. Kâo pơčih tui anai lĕ, bơni ta, bơni abih bang yang tơ ta, tơlơi ră ruai anai, kâo lĕ anŭn čang abih bang ƀing ta sa pran jua, thâo pơkŏp, hiư̆m pă ta mă tơlơi soh Yuan Klin. Anŭn yơh ta či brơi lĕ, pô tơi pơkĭ. Ih, pă ta mă čăm ñu tơ, pô, pơkĭ ƀĕ. Anŭn yơh, pơmĭn ta, bơni abih bang ƀing ta yang tơ, tơdang tơ ĕp ƀơ̆ng ră anai, kâo ră ruai đĭ tơlơi mă bruă abih bang lŏn čar, ană Đêga ta.